Anjali, pengantin ke lanang sebelah situ. Buka dikit, buka dikit. Kamu tuh minggir dikit sini, mangke kinaan tuh. Kamu ni minggir dikit sini, emang kuntik kinaan. Minggir sini lagi, Mef, anu. Pinggir ke sini lagi, mangke bunting kinaan. Sinyal, sinyal karo. Foto dah, Isan. Foto dah, Mang. Oi, foto dah senampur.